E bè, andadda sei a vidé i quadri di to figliora? Emmu, mi, soggu turrendi abà. E bè, dì. Ih, troppu brava, m'ani dittu. Ài liggiddu bè? Emmu ch'aggiu liggiddu bè, v'era puru Eleonora cun megu. E tandu la tunda vi l'à avuda dananzi a tutti. Ma ca tunda, troppu brava, tuttu NC. NC. Allora? Ciao. Ciao, ba. E bè, ah? Mira, sienta, a me. E acchì mi sei dizendi cussì, ma? Emmu ba, e acchì mi sei dizendi cussì? Acchì aggiu sabuddu la maraviglia chi sei ancora. Tuttu NC. Emmu ba, figliora Eleonora. La megliu chi v'è in Sassari. Eh, no vi n'à althru. Ma lu sai cosa vó dì NC? Non classificato. Vó dì chi Eleonora chisth'annu di l'ischora no à visthu mancu la gianniri. Ma a veru è lu chi è dizendi babbu toiu? Carlo, dìmmiru tu. Eu? Eh, no, no. No, no, notevoli capacità. Emmu ma, notevoli capacità. Ài visthu, lu è dizendi puru to figlioru, notevoli capacità. Feddi una cosa, acchì no andeddi a l'Istituto Bellieni? Chi a lu mancu vi imparani un poggu di italianu, o megliu, un poggu di sassaresu. Aió, andemmu a vidé. Mi, a lu vididdi, inogghi a lu 35 v'è l'Istituto Bellieni. È da l'annu passaddu chi è fendi i prugetti cu lu munizipiu di Sassari, rubando Tunis. Abà vi ischribu. Forza. Aió, intreddi. Veni, dai, no, veni, dai, no, veni, dai, no. Intragni di la zità, per la presenza serena e l'amparo di Santu Nicola, batanti figlioli di Deu, tutti sottu a lu matessi zelu, batanti figlioli di Deu, tutti sottu a lu matessi zelu.